Dream I know, deep are my feelings for you. Watch. Hello, reality viewers. Welcome back again to Reality Latest Gist, the home of news and politics. For this channel, we dey drop news every day and we dey react to every videos wey comes our way. And na reality news na we dey drop for this channel, and we dey also dey talk am as e be. If today na the first time wey be say you dey come across this channel, you are highly welcome. Thank you so much for stopping by. And if you are returning subscribers, I appreciate all of una for una massive support to this channel. I say may God bless all of una in Jesus' name. Amen. I get video wey I wan present to una this very moment, and I go dey follow una dey watch the video. After we don watch am together, make we drop our opinion constructively for the comment section. Like our videos and also share our videos if possible. Bye for now. Jesus. You are worried. You are sad. You are depressed. You are this. Haba. Don't you know what you've done? Haven't you seen the capacity of what you can do? Why are you allowing a few obstacles to be the one to determine you going on this journey that you're already winning? You understand? Why? Why? Why are you limiting yourself? Why are you giving people power they don't have? Why? Forget what has happened before. Why they happened was because you were not focused. Now you are focused on the issue. Now you are not letting it go. Normally, after election, all of us would have moved on now because na dem dem. But now, this one no be na dem dem. This one na we win, all of us. And you are doing it, you're on it. Why all of this? Tinubu will be sworn in on May 29. And wetin that one come be? He go enter, dem comot am. Oh, he will have the power. He will now have immunity. Which immunity? Immunity on crime that, on things that is being done. There's no immunity. Oh, he will now have power to buy the judges. Whatever power he has, he already has them. Which judge is he buying? You have the power to overwhelm the courts with evidence. Don't forget what the issue is all about. Issue is that votes were stolen. Election was rigged. Results were mutilated. They were changed. 201. Dem go come change am. Come add the one. Come join the zero. E go come be one big zero. The two go come dey small there. It's evident. That's what we should be focusing on. That's what you should be focused on. You've done so much. They are afraid of you, but they are not showing. That's why you see them up to today. Have you seen them all focused on the transition? By now, they should be sending you pictures, all the things they are doing, doing you this, but they can't. Because they are afraid. Dem know say their nyash no sit down well well on top of that thing. Dem dey fear you. You wey dem dey fear, you come dey do, you come dey feel any depressed. Stand up, jare. Wetin dey happen? Wetin? Naija na our own country. Naija na our own country. We no dey go anywhere. No retreat, no surrender. No retreat. Even this place wey I dey do this thing, e dey pain me say I no dey Naija this time. But this thing I don already put. I suppose do am be during that election. But I first tell dem say I no fit dey for US dey study democracy when my country dey do democracy, na dem first allow me. So this one, I no get mouth dey ask dem say make dem allow me go back. Na 5 months. This 5 months wey I wan spend for, e dey pain me say I no dey home. But then as God dey work things, I don dey meet Nigerians in diaspora wey dey say dem ma, dem no take am use the wetin dey happen. Dem dey on. So you see wetin I go tell you so, eh? Stand up, jare. Dem no dey do anyhow because of who? Dem get two head? Wetin dem do? Dem no tell you say dem get power before, say you no fit do anything? You no do something? Dem no tell you say na dem own Abuja, na dem own Lagos, na dem own Rivers, na dem own this, na dem own that? Where e dey? Dem own am? Dem fit see am? Na so wey dem sit down, dem proud. Dem carry up. Even if nobody tell you well done, tell yourself well done. Pat yourself for back. Say yes. We don do the one before, we win. This one again, we go do am. No dey focus on what the result. Wetin concern you? Wetin concern you na the effort wey you dey put. Every day you go wake up. You go wake up say ah, yesterday I no do anything. That's the spirit. That was how we won this election. It's not by thinking, maybe we will not win it now. No, we will win it by the grace of God. Our business right now is to do all the things that we're supposed to be doing. So stand up, raise your head high, walk there. They are afraid. Up till now, can't you see they are still bringing conspiracy theories. You will think they are still in election because they are. They didn't win this election. So don't legitimize their stealing and their looting. Don't legitimize it. Not at all. Wait, dem dey do ceremony and you know say wetin you want. Na that ceremony. The only thing that we know will happen is that swearing in in Nigeria will change from May 29 to another day by the grace of God. And that's it. So focus. When we were telling people, shey we were telling people say this election, forget about the, focus, we win it. Did we not focus? If you had not focused, imagine if you had given up. That time people were saying, eh, we cannot be win, cannot be win. Imagine you had given up. Would we be here? Would we have had any win that we can use? It won't be there. But you see right now, wetin go happen be say we go focus. Oya guy, focus. Eye on the judiciary. We no go allow dem anytime at all. Make dem get anywhere. Not at all. We no go allow dem. That eye, we go put our korokoro eye on dem. This one wey we dey, no be only Peter Obi dey court o. All of us dey court. My people, una do well before and una go do well again by the grace of God. So make una stand up, make una raise shoulder up. This war, na war we dey. We go fight am. We go fight am within the ambit of the law. We no dey do violence. If you say na violence, na we for win the election. I tell you. But you know what? We are law-abiding citizens, and we will continue to be law-abiding citizens. Thank you, everyone.